Pirthe along nongnang baje thangnai island athe hagor angbong kedo anglongsu. Brazil alongsi dolo laso island ke. Si ladak ke laso island along ke phirui ke-ongnei, mate kopi apotsi phirui ong arat ma, labangso alamsi pini nanglitum pen neli nangthan nangpo. Aphrangsi than nangji aphrang nanglitum aphan Karbi TV ahin pen nanglitum kadokave aphan ta kardom nangpajir-iklo. Lapen ke Karbi TV along jongsi nanglitum subscribe-relang putangte subscribe-iktha. Lapen ke bell icon ta click-iktha. Lapen ke video ta share-iktha. Lammet kave akhei ke kethitang. Halabangso akhei aphan hurkimo ta kethi kereng abirta en-e. Lahenlo, Snake Island lo. Kelang kelang mepik. Juidam meme. Nangtum ta kejui dam aphan nangning hang ota thek. Sitame la kelang mepik asonthotsi kaphere meme ta la-anlo. Laso island aphan ke scientist atum kipu pirthe along pen kaphere memenei island lo pusi. Phirui, phirui, phirui lo na. Hok la damsam kengkam hini bak dam sitame phirui, phirui. Laso island along lo ana phirui ke-onglo. Meter isi le nangdam sitame phirui jon pho jon throk ke kaita theklonglo. Lapen ke hadak a-scientist atum kipu, laso island along ke phirui atum ahem. Lapen laso island along phirui lakh phli ana phirui do pusi. Lapen ke laso island along golden snake ta laso island alongsi longlo. Laso golden snake jongsi mane aphan jongsi karchulo putangte adha ghonta aphi lote kethilo. Laso island along aphrang 1896 aningkan isi a-family dolo. Latum hadak lighthouse chekimlo. Lighthouse chekim si latum hadak dolo. Latum a-family bangphli do. Pinan lapen ke asomar banghini lapen ke apiso bangphli dolo. Latum lapu dobom dobom dobomsi aphi an arideng apor ke latum aphan phirui karchu pen ajok thi-etlo hadaksi. La anchot ta kali. Non aphi ta inut amonit hadak phinu kachechor dam kedam ahut, haladak phinu kechor bom ahut menmen phirui karchu dun jok ajok. Alang hadak pen nangkatlo. Nangkat nangkatsi alang lapu nangkat pachatsi alang jahas an nangpale aphan bor-ilo. Sitame jahas an nanglele ako alang hadaksi thilo. Lapen ke hadak kopi apotsi phirui ong arat ma lake. Haladak asorkar kipu alam ke aphrang ningkan suri phli aphrang inut amonit hadak arecho along midu kirung akam choklemdunlo. Alang lapu choklemdun bomsi alang recho along pen alang ser ingphu ponlo. Ser ingphu ponsi alang ponlo. Pon pen alang hadak halaso anglong along jahas pen damsi halaso anglong along laso ser patu dam joilo. Lasi non anta laso anglong along laso ser dolang pusi pachinilo. Laso apotsi halaso ser aphan haladak aphirui atumsi cheraidetlo pusi haladak asorkar atum pachini ponlo. Lasi pini a-video ke la-anvetlo. Nanglitum jongsi kelang pen langmesen putangte nanglitum ne channel along